Por one TV walone, ça sèreût bon. Èt po lès djins d' Mélin. On mauvi chèfèle dèssus l' tiyou. On-ôte tchip'téye dodjus dèl tchapèle dè Notre-Dame des Affligés dè Sôrt. Èt s' rèsponde, bin sûr. Quî èstoz, vos, monsieû, qui chèfèle si bén ? Èt d'où èstoz ? Mi, dji d'meure a Batavia. Lès-omes div'nenut sots. La-t-i nén qu'il ont tapé m'n-aube djus, ça fêt qu' dj'a pièrdu m' nid. Èt vos-è vôrîz fé onk, dji wadje. Bin oyi, mins èl djoû d'odjoûrdu la, savoz, quand on vout ièsse sûr, èt qu'on va al banque po prèster dès caurs, po fé bâti, ah bin ça, c'èst m' portrét tot ratchî. C'èst l' min.me vêci, savoz. Dji so tote seûle po tchanter po totes lès tchapèles dè Mélin. Èt si nos mètrins nos pougnes èchone, n'areût-i nén moyén dè l' fé po nos deûs ? Oh là, mon parent, i m' chone qui vos n'èstoz nén a one twatche près, là, vos, hin ? Dji n' vos conè nén, mi. Bin, mi non pus, dji n' vos conè nén. Mins si vos m' dijoz qui vos tchantez po saquants tchapèles a Mélin, ça m' sbar'reût on fèl côp qui vos sèrîz l' diâle, hin. Èt si ç' sèreût vos, l' diâle ? Oh, mins ça, c'èst nén malaujî a soyî. Vos-aloz su l' martchi a Djodogne, on djûdi, èt vos pôroz î rèscontrer totes lès djins qui m' conèchenut. Èt vos dîront : « Oh, nosse dame, qué djon.ne ome, vos, qué djon.ne ome, vos. Vos n'è trouv'roz nén ossi bon, ossi bia, pa dès-ôtes chabons, don, i faut. » D'abôrd, mi, dji n' mi fîye pus a ç' qui lès djins racontenut. Èt deûzyinmemint, vos m' loumez madame, adon qu' dji n' so qu'one crapôde. Adon, tinoz-v' come i faut avou mi. Lon èri d' mi d' vos fé do tôrt, savoz. Dji n' cache qu'a trover on bia aube. Èt où dj'î mètrè m' nid. Èt sayî d'î tèrminer nos djoûs. Dins lès Rindindjes, quékefîye, a Djodogne. Ah, ça, jamés. Mi, dji so d' Mélin. Èt dji n' èl quit'rè jamés. Dijoz, si nos vôrins nn-è causer, là, ça vos disrindj'reût qu'on s' veûreût voltî, qu'on s' veûreût on djoû ? Dji tûze, là. Djûdi, quékefîye. Al vièspréye, après lès-ovradjes, èt c'èst l' djoû dès hanteûs. Ah, qui dj' so binauje. Nos-îrans al tchapèle a l'Arbe, a Djodogne, èt d'mander a l' p'tit Stiène qu'i nos done consèy. Dj'î sèrè, dji vos l' promèt. On vwèt bén qui l' bon tins a riv'nu. Lès cinsîs boutenut au maursadje èt ça tchip'téye dins tos lès-aubes.